Toro tale mai na nomuni vale na yakavi ni siga edaidai. Keimami kila ni ko ni sa waraki keimami tiko, mo ni mai vosa vei keimami, me rawa ni vakadeitaki ga kina na nomuni vosa, ni kena vakararamataki ni mai bula tu vei keimami. Ni tiko tawana na gauna vinaka oqo, mo ni vosa mai me keimami vakarorogo vei kemuni. Ni vagalalataka na vale oqo na Tamai keimami, ni vagalalataki mai na veika sega ni vaka na lomamuni ka na rawa ni takosova na neimami mai tiko lomavata ka qaravi kemuni na Tamai keimami. Cagi vakacegu ni Yalomuni na Yalo Tabu, ni vakasinaita na loma ni vale, neimami bula, neimami vakanananu, na rawa ni vakaiyaya e yalo ka vakaidina neimami veiqaravi kei kemuni ena yakavi ni siga edaidai. Keimami cuva masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga ka Vakabula. Emeni. Same 27, matai, na ikava ni tikina. A noqu rarama kei na noqu iVakabula ko Jiova, ko cei meu rerevaka? A kaukauwa ni noqu bula ko Jiova, meu taqaya ena vuku i cei? Ni ra sa lako mai vakaivalu mai vei au na tamata ca kei na noqu meca, me ra kania na lewequ, era na tarabe ka bale. Kevaka era sa mai tu vakaivalu vei au na mataivalu e vuqa, ena sega ni rere na yaloqu. Kevaka sa yaco vei au na ivalu, kau na vakararavi ga ni na vaka kina. E dua na ka kau sa gadreva vei Jiova, oqori ga kau na segata tiko, meu tiko ena vale i Jiova ena veisiga kece ga ni noqu bula, meu vakaraica na lagilagi i Jiova, ka vakatarotaro tiko ena nona vale ni soro. Sa veikidavaki tiko vei keda ena yakavi ni siga edaidai na yaca talei, yaca rokovi, yaca dokai, yaca i Jisu Karisito, yaca ni bula. Ni vakavinavinaka ni da curu tale mai na nona vale ena yakavi ni siga edaidai, ni sega ni yaco mai ke vakacalaka. Sa nona ituvatuva tiko na Kalou. Ni sa noda itavi ga ni da qaravi koya. Sa vakavinavinakataka na bula e solia tu vei keda ena loma ni macawa, qaravi ira tu vei na kena itavi, da lako curuma mai na loma ni macawa oqo, da vakila nona kaukauwa kei na veitokoni, na nona veimaroroi. Lako sivita kina na veigauna sa oti, rawa me tou yacova rawa mai kina na yakavi ni siga edaidai. Yakavi ni siga nikua, tou marau, tou vakavinavinaka. Dina ni tou lewe lailai, ia tou na sega ni tu vakasuka kina na nodatou veiqaravi tiko vua noda Kalou ena vuku ni nodatou itikotiko oqo e Viti. Tou vakavinavinaka ni tou bulabula vinaka tiko, tou qarava rawa tiko na itavi sa rawa ga ena vuku ni kaukauwa e solia tiko mai vei kedatou na Kalou. Sa kidavaki tiko na italai ni Kalou, sa vakavinavinakataki tiko nodra solia tiko na nodra gauna, na kena tutaki tiko na cakacaka savasava, kena vakadewataki tiko na rarama ena loma ni nodatou itikotiko. Sa veikidavaki tale tiko ga vei iratou na isolisoli, tale kina vei naita, iratou na isolisoli, vata kina iratou na marama, tou sa duavata tiko ena yakavi ni siga edaidai. Kidavaki tale tiko ga na bula nei Kameli, na matavuvale. Tou marau, tou vakavinavinaka ni tou mai qarava vata na Turaga ena yakavi ni siga nikua. Tou sa vakanuinui ni na cava na nodatou sokalou, ena curuma na yalodatou na Yalo Tabu ni Kalou, ni vakaivotavotaki kedatou na nona vosa, tou mai rogoca vata ena yakavi ni siga edaidai. Vei ira tale ga era sega ni tiko, sa vakabauta ni sa tiko tale eke na nodra vakanananu, ni sa vakayavalata na nodra bula na Turaga, ni dodonu me ra tiko eke. Tou sa vakavinavinaka ni na tara na nodra bula na Turaga, me vakadeitaka tiko na vanua e dodonu me ra tu kina, ka ra dodonu me ra vakararavi tiko vua, ka ra tiko ena vanua e dodonu me ra tiko kina ena veigauna eso e dodonu me na qaravi koya vata kina. Au sa veikidavaki tiko ena yakavi nikua ena yaca talei ni Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Tou sa vakabauta vata ni da, nodatou vata, nona veivakalougatataki, na nona vosa, tou na mai wasea tiko kina ena yakavi ni siga nikua. Vinaka. Na nodatou ituvatuva ga na yakavi nikua, ni na lako oti ga na imatai ni sere, na cabori e dua na masu. Cabori oti ga na masu, sa na qai tou cavuta vata ga na masu ni Turaga. Oti na masu ni Turaga, na dua tale tiko na nodatou sere, sere ni takate, sere ga sa kabi toka lalaga. Tou na vakarautaki kedatou toka ga na kena lagati. Ni oti ga na sere ni vakavinavinaka, na vakayacori tiko na nodatou soli. Oti na soli, ena wiliki na nodatou lesoni, se sa na qai wili tiko ga na nodatou lesoni, gauna sa soli kina vua na italatala na gauna me na wasea kina na vosa ni Kalou. Oti na qai dua tiko ga na nodatou sere ni vakavinavinaka. Sa na qai soli tiko na gauna vua na italatala. Oti ga nona wasei na vosa ni, kena wasei na vosa ni Turaga, sa na qai tukuna tale tiko na nodatou sokalou ena dua na sere. Sa na qai dua tiko na masu, na masu ni veivakarautaki. Na qai vakayacori tale tiko na nodatou soli ni lagati oti tiko na sere ni taraki. Kevaka sa lailai na sere, 135 na sere. Tou sa tu cake me tou lagata vata na sere vua na Kalou. Tamata ca, ia ka rogoca tu na domo sa kacivi au. Domomuni Jisu, au sa lako mai ki vei kemuni, meu sa bula ka savai ena vukumuni. Sa nomuni na dra ka livi mai na ka e boko kina noqu ca, meu sa qai vakabau. Au sa lako mai ki vei kemuni, meu sa bula ka savai ena vukumuni. Sa i kemuni Jisu, o ni rawata mai, o ni sa dau toka ki au, meu kua ni rawa. Au sa lako mai ki vei kemuni, meu sa bula ka savai ena vukumuni. Ni tarovi au Jisu, meu nomuni oqo, ka meu sa dina sara tu, ka itovo vakalou. Au sa lako mai ki vei kemuni, meu sa bula ka savai ena vukumuni. Emeni. Sere. Sa tu sobu na masu, na masu mada. Kemuni Jiova na Tamai keimami, na Kalou levu, na Kalou kaukauwa, na Kalou dokai, na Kalou sa dodonu mo ni rokovi, kilikili mo ni dokai na Tamai keimami. Na vakalevu na yakavi ni siga edaidai. Keimami vakila na nomuni loloma, na kena tara tu neimami bula ena veigauna sa oti me yacova tu mai na tini ni gauna vinaka oqo. Keimami vakavinavinakataka na bula levu, na bula soli wale, na nomuni loloma e cecere, e sega ni tu tani na Tamai keimami. Sa tu tiko tawana neimami bula ena veigauna kece ga na Tamai keimami. Dina ni keimami yali vakavuqa e matamuni, ia na nomuni loloma sa sega ni yali ena dua na tiki ni gauna na Tamai keimami. Keimami vakavinavinakataka na bula levu ko ni solia tu vei keimami, na veivakalougatataki ko ni sovaraka kina neimami bula Tamai keimami. Dina ni keimami yawa vei kemuni ena vuqa na gauna, Ia na nomuni veivakalougatataki sa salamuria tu neimami bula ena veigauna taucoko na Tamai keimami. Kevaka keimami e sega ni votai kina na Tamai keimami, keimami na kunea na vakaloloma, na dredre keimami na lako curuma na Tamai keimami. Ni keimami e vakila ni sa vure tiko ga mai vei kemuni na nomuni, na neimami kaukauwa na Tamai keimami. Turaga, na vakalevu na nomuni e tiko tawana neimami bula na Tamai keimami. Ena neimami sasaga, na neimami bula ni vuvale na Tamai keimami. Na veika keimami vakanamata kina na Tamai keimami. Keimami kila, kevaka keimami na yali na matamuni na Tamai keimami, dredre neimami lakolako na Tamai keimami. Keimami sa vakavinavinakataka tale tu ga na nomuni dau vakayavalata na bula neimami vakabauta na Tamai keimami. Rawa me keimami vakila tiko kina na vanua dodonu me keimami tu kina, me keimami rawata lesu tale kina na kaukauwa e dau yali vei keimami ena veigauna keimami vakanadakui kemuni kina na Tamai keimami. Ena vakalevu nomuni vosota tu neimami malumalumu na Tamai keimami. Ena vakalevu nomuni veitalevi tiko kina neimami bula ena veigauna taucoko na Tamai keimami. Keimami sa vakavinavinakataka tiko na isolisoli loloma ko ni votaki vei keimami na Tamai keimami. Keimami vuqa na gauna keimami dokadokataka na veika keimami rawata na Tamai keimami, na veika keimami taukena na Tamai keimami. Keimami tu e dua na vanua vulagi na Tamai keimami. Sa kuitaki neimami bula. Keimami sa dau vakatotomuria na bula ena vanua oqo na Tamai keimami vei ira era sega ni kilai kemuni na Tamai keimami. Ia keimami dau vakila ni oqo na veika e kauta ga mai o vuravura na Tamai keimami, na veika e vuqa mai vei kemuni na Tamai keimami. Keimami kerea mo ni vakadeitaka tale vei keimami na bula ni veitokani kei kemuni kei na veika keimami rawata e sa vu ga mai vei kemuni na Tamai keimami. Keimami vakavinavinakataka ni ko ni sega ni sogota na vurevure ni bula, na vurevure ni rawa ka ki vei keimami na Tamai keimami. Dina ni keimami mai tu ena vanua keimami rawa iyau kina, keimami rawata kina e vuqa na ka na Tamai keimami. Ia me vakadeitaki tiko vei keimami ni oqo na veika ko ni veivakarautaki kina, ko ni vota kina neimami bula na Tamai keimami. Keimami wilika ni keimami kalougata ni ko ni solia vei keimami na vanua oqo, ko ni vakatara me keimami lako mai kina na Tamai keimami, me rawati kina na bula torocake vakayago na Tamai keimami. Ia me kakua ni guilecava me keimami sagata tiko me vakavinakataki na bula ni veikilai kei kemuni ena kena vakatoroicaketaka neimami bula vakayalo na Tamai keimami. Turaga, keimami sa masulaka tiko na itikotiko oqo ena kena sasagataki me tarai cake na bula ni vakabauta na Tamai keimami. Vuqa na dredre sa koto kina veimatavuvale na Tamai keimami. Dui dredre era lako curuma na Tamai keimami. Ni vakayavalata na nodra bula, nodra vakabauta na Tamai keimami, na yasa ni bula. Ko ni rawa ni vakayavalata na Tamai keimami, me rawa ni ra vakila ni sa i kemuni ga na ivurevure ni bula ka dodonu me keimami vakararavi vei kemuni ka liutaki mai vei kemuni na Tamai keimami, ka vakadeitaka ni sa i kemuni ga na ivurevure ni bula, na ivurevure ni ka taucoko ga ena neimami lakolako na Tamai keimami. Tu na veidredre, tu na veika e lako curumi ena veivuvale na Tamai keimami. Turaga, ni na tauvimate vakayalo vakayago na Tamai keimami, ni solia na igu, na kaukauwa me vakayadrati na nodra bula ni veikilai kei kemuni, me ra raici kemuni ka vakadeitaka kevaka e ravi na bula vei kemuni, era kunea na vakacegu kei na marau, kau laivi na lomaocaoca, na veitauvimate, dui ka na bula vakayago vakayalo na Tamai keimami. Ni keimami sa vakila ni sa i kemuni na vuniwai ko ni solia na bula ena veimate kece ga keimami lako curuma na Tamai keimami. Turaga, ni dolava na matai keimami vakayalo na Tamai keimami, rawa ni keimami raici kemuni tiko ka nuitaki kemuni ena veigauna kei na veika keimami lako curuma na Tamai keimami. Sa masulaka tiko na kena sagataki tiko, na kena vakataraicake tiko na bula ni veikilai kei kemuni na Tamai keimami. O ira na nomuni tamata era lako mai me ra mai veivuketaka na kena tarai cake na bula vakayalo ena loma ni vanua oqo na Tamai keimami. Turaga, ni dolava na yalo ni veivuvale yadudua na Tamai keimami ena loma ni itikotiko oqo na Tamai keimami. Me rawa ni ra malele mai ena vanua eda tukunikataki kina e yacamuni na Tamai keimami. Me rawa ni kilai ni o ni bula ena loma ni vanua oqo na Tamai keimami. Ko ni saga me tarai cake na bula ni vakabauta na Tamai keimami. Ia keimami sa vakararavi ka vakanuinui vei kemuni ni ko ni na vakayaco ka ena nodra bula na Tamai keimami. Me keimami veitauriligataka vata na cakacaka savasava ni lomamuni ena kena vakatetei na cakacaka ni nomuni matanitu ena vanua oqo na Tamai keimami. Turaga, keimami sa masulaka na itavi keimami qarava tu eke na Tamai keimami. Turaga, me keimami qarava ena kena vakayacori tu ga kina na lomamuni na Tamai keimami. Ni vakayagataka tiko neimami bula, me keimami sa idewadewa tiko ni lomamuni ena vanua neimami veiqaravi, ena vanua keimami veitokani kina na Tamai keimami. Me rawa ni ra vakila ni keimami qarava tiko e dua na Kalou. Na Kalou, o ni bulia na veika kece ga na Tamai keimami. Ka sa tu ga vei kemuni na kaukauwa, kevaka era guilecavi kemuni, ena kau tani na veika era vakaukauwataki tu kina na Tamai keimami, se vure tiko mai kina nodra kaukauwa na Tamai keimami. Vinaka vakalevu nomuni, ni na vakayaco ka tiko vei keimami, vei ira e keimami bula veimaliwai vata kaya na Tamai keimami. Na vakila ni sa kemuni ga na vu ni bula, na vu ni kaukauwa, na vu ni qaqa ena vuravura oqo na Tamai keimami. Keimami lako mai me keimami vakatawana ga, dua na gauna keimami na lesu tale yani kina vei kemuni, me ra vakila tiko kina ni sega ni dua na ka keimami na kauta lesu, ka sa dodonu ga me keimami vakararavi, me sasama kina na yaloi keimami, neimami bula, neimami vakanananu, me rawa ni keimami lesu yani, me keimami lako yani vakadodonu vei kemuni na Tamai keimami. Turaga, sa tomana vei kemuni na tiki ni gauna oqo, keimami tiko lomavata me keimami rogoca nomuni vosa na Tamai keimami, nomuni vosa me na vakararamataka neimami ilakolako ka vakadeitaka na bula ni veikilai kei kemuni. Nomuni tamata ena mai tukunikataki kemuni na Tamai keimami, ni solia na vuku vakayalo, na kila ka na Tamai keimami, me rawa ni wasei nomuni vosa me matata, me dei kina na ivakarau ni neimami kilai kemuni na Tamai keimami. Ni qai tiko talega na gauna vinaka oqo, mo ni vosa mai vei keimami, keimami vakarorogo vei kemuni. Neimami ivalavala ca e biu ni matamuni, kerea mo ni bokoca. Ni qai silisilivaki kemuni nomuni dra, ni qai cuva masu, kerekere, sega ni yalatani. Ena dodonu vei kemuni o Jisu, neimami isoro ka iVakabula. Emeni. Tamai keimami. nomuni, me caka mai na nomuni, me caka mai na nomuni. Ene lana tamata ni sere. Sa yaco vei keda ga, yali noda vakacegu, eda sa rarawa tu. Ni da sega ni kerea na veivuke vei Jisu, eda veretaki tiko, se da leqa sara tu. Me qai ravi dina sara na yaloda vei Jisu. Sa rogoci keda tiko, sa lomani keda tu. Eda kalougata dina, sa wekada ko Jisu. Eda tagitagi lako, se da lomamimi tu. Noda drodro na Turaga ko Karisito Jisu. Era dro wekada kece, se ra beci keda tu. E liga na meda cegu, sa wekada ko Jisu. Naka. Au tucake tiko ga na yakavi vinaka nikua. Au kidavaka tiko ga na gusu ni Kalou vei keda na yakavi vinaka nikua. Naka. Ni meu sa bole sia taratara tu. Naka. Keimami vakarorogo tu qo na lewe ni vavakoso e nodatou Fijian community, e. Keimami tara tiko na itakitaki, keimami sa vakarautaka tiko mai ena nomuni noke ni vakayalo. Ni keimami na mai vakani, keimami na vakamamautaki kina. Me na vakaukauataki keimami tiko na yalokalou na nomuni yabaki. Na ka ni mai masu mo ni kalougata na kena nomuni vale, kena nomuni tavi ko ni qarava tiko. Sa mai tu cake mo mai tauca na dua na vosa ni veikidavaki lekaleka sa vakasauta kina. Naka saka. Ia, ia. Sere na ka 383, me nodatou sere ni vakavinaka, vakavinaka na vosa ni Kalou tou na rogoca tiko na yakavi nikua. Tou dabe tiko ga. Kerea meda sa cuva sobu na masu, da masu mada. Jiova na neimami Kalou, keimami tacake vei kemuni. Vakarau me keimami rogoca na nomuni vosa. Turaga, keimami sa vakatabui na gauna oqo. Vakatabui tale ga na soqo ni taucoko oqo na Kalou, mo ni rokovi ka lagiti taudua ga kina na neimami Kalou. Ni vosa mai vei keimami, keimami sa vakarorogo na nomuni tamata. Tara na mata ni yalo i keimami. Sikova na neimami bula, taleva na neimami bula. Cakava ni dua na ka vou ena neimami bula na Kalou. Ena kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu na Kalou. Turaga, na kena vakavoqataki na nomuni vosa ena yakavi ni siga nidai. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Keimami sa ciqoma na neimami votavota ena soqoni oqo. Ena yaca i Jisu na neimami isoro. Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu. Noda lesoni sa kune tiko mai na Veiyalayalati Vou. Our scripture reading is found in John chapter 4. Joni na kena wase levu e 4. John chapter 4. Na italanoa rogo levu. Na italanoa me baleta na marama ni Samaria. Ena vakaikabakaba toka na nodatou wili vola ena yakavi ni siga nidai, tou na tekivu mai na tikina e 5. Vakacegu ni sa wili oti na tikina e 9. Tou sa na qai lade sobu sara na tikina e 15 me yacova na tikina e 20. Tou sa na qai lakova yani na tikina e 25 kei na 26. Sa qai oti ya, tou sa qai lade sara 39 ki na 42. Vakabauta sa matata tiko vei kedatou. John chapter 4. And we read it in verse 5 to verse 9, then we go to verse 15 to verse 20, verse 25 to verse 26, then we go down to verse 39 to verse 42. Vakabauta sa matata tiko ya vei keda. Praise the Lord. Mai na tikina e 5, vaka toka oqo na kena rorogo. Sa qai yaco ki na dua na koro mai Samaria, a yacana ko Saika, e voleka ki na tiki ni vanua sa solia ko Jekope vei Josefa na luvena. A sa tu mai kina na ikeli wai nei Jekope. Ni sa oca ko Jisu ena nona lako, sa mai tiko sobu ena bati ni keli wai, ka sa voleka na kena ikaono ni aua. Verse 7. Sa lako mai e dua na yalewa ni Samaria me taki wai, sa kaya vua ko Jisu, "Solia mai vei au meu gunu." Ni ra a lako yani na nona tisaipeli ki na koro me voli kakana, sa qai kaya vua na yalewa ni Samaria, "Ni ko sa kai Jutia, ko sa kerea vakacava vei au mo gunu, niu sa yalewa ni Samaria?" Ni ra sa sega ni veiriti ko ira na kai Jutia kei ira na kai Samaria. Lako mai na tikina 15, go to verse 15 to verse 20. And it reads like this. Sa kaya vei koya na yalewa, "Solia saka mai vei au na wai oqori meu kakua ni via gunu, se lako mai ki ke meu taki." Sa kaya vua ko Jisu, "Laki kaciva na watimu, ka mo drau lako mai ki ke." Sa vosa na yalewa ka kaya, "Sa sega na watiqu." Sa kaya vua ko Jisu, "Ko sa kaya dina, sa sega na watimu, ni sa lewe lima na watimu e liu, ia ko koya drau sa tiko kaya oqo sa sega ni watimu, ko sa vosa dina ena ka koya." Sa kaya vei koya na yalewa, "Au sa qai kila, au sa qai kila saka, sa dua na parofita ko i kemuni. Era sa dau soro na neimami qase na ulunivanua oqo, ia dou sa kaya, sa tu mai Jerusalemi na tikina e dodonu me da soro kina." Lako sara mai na tikina e 25 ki na 26, 25 and 26. Sa kaya vei koya na yalewa, "Au sa kila ni na lako mai na Mesaia, ko koya sa vakatokai na Karisito. Ni sa tadu mai ko koya, ena tukuna vei keda na ka kece ga." Sa kaya vua ko Jisu, "Sa i au ga sa qai vosa tiko vei iko." Verse 39 to 42. A ra sa lewe vuqa sa na kai Samaria ena koro koya, era sa vakabauti koya ena vuku ni nona vosa na yalewa, ko koya sa vakatakila, "Sa tukuna vei au ko koya na ka kece ga ka'u a cakava." Ia ni ra sa lako mai vua ko ira na kai Samaria, era sa masuti koya me tiko ga kei ira, a sa tiko ga mai kea ka bogi rua. A ra sa lewe vuqa tale ga sa vakabauta ena vuku ni nona vosa. A ra sa kaya vua na yalewa, oqo keimami sa sega ni vakabauta ena vuku ni nomu vosa ga, ni keimami sa rogoca ko i keimami, ka kila ni sa i koya dina oqo na nodra iVakabula na kai vuravura. Emeni. Me ceguva ka vosa vakalougatataka na Kalou na nona vosa. Praise the Lord. Au gadreva me da cakava mada, me da bulia mada dua na kena profile na marama oqo. Emeni. Noqu ulutaga tiko ena yakavi ni siga daidai, na marama dau veivakalotutaki vakairogorogo. E? The woman evangelist with a reputation. Kevaka e vakadewataki beka vakaperitania. Tou bulia mada dua na kena, dua na nona profile na marama oqo. Me vaka e kaya tiko na Vola Tabu vei keda. Eda raica tiko na vanua oqo, se na vanua oqo e vakatokai tiko me yacana o Samaria. Na nona koro na marama oqo o Saika. Au via kaya eke ni o ira na Jiu vata kei ira na kai Samaria era sega ni dau veiwekani vinaka. E vaka tu ni o ira na Jiu dau okati ira tu na kai Samaria me ra half caste Jew. E vaka tu ya, era dau vaka me ra veimecaki tu so na gauna. Sega soti ni dau vinaka tu na nodra veiwekani. O ira na Jiu ra dau okati ira tu na kai Samaria me ra vaka tu e dua na koli se manumanu. Vaka tu ya na kena nodra raici ira sobu na Jiu ni ra raici ira na kai Samaria. E rau mai sota toka oqo ena dua na tobu. Era dau mai taki tiko kina na lewe ni vanua se na lewe ni koro. Emeni. Na yacana na marama oqo e sega ni tukuna na iVola Tabu, e. Eda sega ni kila. We don't know what her name is. Na ka ga da kila oqo, na nona relationship status. She's been married five times. E? And presently, currently involved in another relationship, but not yet married. Children, it's unknown. Sega ni macala mai na nona vakamau sa oti, a vakaluveni kina se sega. Sega ni tukuna na iVola Tabu e dua na ka me baleti ira na gone. Praise the Lord. Era sega ni dau veimaliwai vinaka na Jiu vata kei ira na kai Samaria. Koya na vuna na tukuna kina o koya, o iko Jiu, o yau yalewa ni Samaria, qai o kerea mai vei au na wai. Koya ko vuni vaka kina na nona vosa. Baleta ni ra dau beci ira tu na kai Samaria o ira na Jiu. Praise the Lord. E? So, ena nodrau veivosaki, nodrau veitalanoa na Gone Turaga o Jisu Karisito vata kei na yalewa ni Samaria oqo, eda raica eke ni tara sara ga o Jisu e curu basikata na ilati se na vanua e vuni toka kina na marama oqo. Praise the Lord. Baleta o koya mai taki tu o koya na siga levu tutu. Na gauna sara ga e sega ni dua e dau mai taki kina. Baleta era dau taki ga vakarua, e, mataka lailai sara kei na yakavi sara. Praise the Lord. E sega ni dua e dau lako tu mai, mai taki tu na lomaloma ni siga. Baleta ni sa rai katakata na siga. Me ra qai colacola na nodra saqa wai, me ra qai cola tale, lesu tale na koro. Sa dua na cakacaka vakaitamera. Praise the Lord. Vu ni nona leqa na marama oqo, that she is seeking validation from relationship. Praise the Lord. Amen. O koya nanuma tiko o koya ni na sotavi na nona gagadre ena vakawati. Okay? First marriage. O, sega ni sotavi noqu karamaca. Divorce. Second marriage. O, still thirsty. Divorce. Third marriage, sega ni sotavi na nona karamaca. O, divorce. E? Fourth marriage, sega ni sotavi na nona karamaca. Okay, fifth marriage, sega tiko ga ni sotavi na nona karamaca. Divorce. Okay. Sixth relationship. Praise the Lord. E? Ia se sega tiko ga ni sotavi na nona karamaca. E sega ni kila tiko na marama oqo ni na karamaca, e, na karamaca is a universal problem. Thirst is a universal problem. Keda kece na tiko e vuravura oqo, eda karamacataka tiko e dua na ka. Praise the Lord. E? So era karamacataka na vakailavo. So era karamacataka na vakaiyau. So era karamacataka na vakavuvale vou. So era karamacataka tale so tale na ka tale. Karamacataka beka na cakacaka. Se karamacataka tale beka na vuka tale beka ni dua tale na vanua vou tale me lai sarasara. Keda kece eda bula tiko e dela ni vuravura oqo, e dua na ka eda karamacataka tiko, koya e vakavuna tiko kina na noda cumu aqara kei na noda vakasaqaqara tiko ena veisiga taucoko. Praise the Lord. E sega ni nona leqa taudua wale ga na marama oqo, e noda leqa taucoko. Emeni. E? Ia na ka ga qai nona leqa na marama oqo, ni gunu tiko mai o koya mai na tobu cala. E? Lai taki tiko mai o koya mai na tobu cala me sotavi kina na nona karamaca. Nanuma tiko o koya ni na kune ena relationship, na vakawati, vakavuvale. Ia se sega. Ia se lako tiko ga mai me mai taki. Koya vu ni tukuna kina vua o Jisu, na wai o gunuva tiko oqo, o na oti ya, o se baci karamaca, o se baci lako tale mai mo mai taki. Ia na wai au na solia vei iko, ena sotavi sara ga kina na karamaca koya tiko oqori. Se ni kila tiko na marama oqo ni na karamaca koya tiko ya vua e karamaca vakayalo. E sega ni sotavi vakayago. Praise the Lord. Au sa vakamamasu tiko vei kedatou na veiwekani Hay. De lakolako oqo na nodatou malumalumu tiko, e. Ni datou saga tiko me datou walia vakayago na leqa, koya rawa ga ni wali ga vakayalo. Praise the Lord. Au sa veisureti tiko vei kedatou me datou dikeva tale mada na tobu edatou dui gunu tiko mai kina. Baleta kevaka tou gunu tiko mai na tobu cala, tou se na baci lako tale, tou baci lai taki. Tou se na baci lako tale, tou se na baci lai taki. Tou se na baci lako tale, tou se na baci lai taki tale. Tou vata ga kei na marama oqo. Sega sara ga e dua na kedatou duidui. Kena ibalebale tou na rawa ni lade mai kei na dua na loma ni bai oqo, ki na dua tale na loma ni bai, ki na dua tale na loma ni bai, ki na dua tale na loma ni bai, ki na dua tale na loma ni bai. Ia tou se na karamaca tiko ga, baleta ni tou gunu tiko mai na tobu cala. Emeni. E? Au sa vakamamasu tiko vei kedatou me datou dikevi kedatou tale mada. De lakolako, de cala tiko beka na tobu edatou gunu tiko mai kina. Na vanua eda gunu tiko mai kina sa mai vakavuna tu na caca vakaveiwekani. E basuraka na vuvale, basuraka na community, vakavuna na veitawasei ni lotu kei na veika tale eso. Baleta ni da gunu tiko mai na tobu cala. Praise the Lord. Au bolei kedatou tiko, vakayaloqaqataki kedatou tiko na veiwekani Hay. Me datou raica vinaka tale mada na veivanua edatou dui gunu tiko mai kina. Vakabibi na loma ni yabaki sa oti, de lakolako, de loma ni yabaki oqo, era na rairai sa vinaka beka me datou sa na veisautaka mada na tobu edatou dui gunu tiko mai kina. Praise the Lord. Me da sa lako mada ga mai vua na Kalou me da mai gunu vua, me rawa ni sotavi kina na noda karamaca, me sa rawa ni oti kina na noda cumu aqara kei na noda vakasaqara na veika me sotavi kina na noda bula. Praise the Lord. Ia raica na ka e yaco oqo. Na gauna ga e veisau kina na tobu e gunu mai kina na marama ni Samaria oqo, e veisautaka vakadua na nona koro. Dua ga na marama. Dua ga na marama vakairogorogo. Praise the Lord. Dua ga na marama vakairogorogo. E veisautaka vakadua. Veisautaka vakadua na nona koro. Sega ni dua vei ira na lewe ni koro e kila tiko ni na marama oqo e tiko vua na isolisoli ni dau ni veivakalotutaki. Kila toka dua ga na Gone Turaga o Jisu Karisito baleta ni solia. Ia na gauna sa gunuva kina o koya na wai ko e solia o Jisu, qai lesu tale o koya i na koro, qai lai tukuni yalotaka o koya na ka e cakava vua o Jisu. E tukuni tiko na kena italanoa ni lelevu vei ira na koro ya era vakabauti Jisu mai na nona tukuni yalo ga na marama. Praise the Lord. E? Na nona tukuni yalo wale ga na marama oqo, e lelevu era qai cici mai kina vei Jisu. Era qai lako mai kina vei Jisu. E? E vakabula sara ga na marama oqo na nona koro taucoko ena vuku ga ni nona gunu mai na tobu ni dina. Sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Na gauna ga sotavi kina na nona karamaca, sa tekivu me vude cake sara ga mai na isolisoli ni Kalou, ko e tu vuni tu ena nona bula, ka sega ni dua e kila. Praise the Lord. Au vakabauta tiko au i hei. Lelevu ira na wekada ra tiko oqo, ra sega tiko beka ni lotu oqo. Emeni. Era sega tiko beka ni lako mai lotu. Se ra so era tu ga ra vakawelewele tu. Ia. Praise the Lord. E? Praise the Lord. Na gauna ga era rogoca kina na nomu kei na noqu tukuniyalo ni daru tukuna vei ira na ka e cakava o Jisu ena nodaru bula. Rawa tale ga ni ra mai veikilai dina kei na Gone Turaga o Jisu Karisito, me vaka sara ga na ka ga e yaco mai Saika ena siga koya ni tukuniyalo e dua na marama ni Samaria vakairogorogo. Praise the Lord. E? Raica vaqo, na nona gunu mai na tobu, na nona gunu tiko mai na tobu, sega sara ga ni dua na yalo e bula. Ia ni gauna ga e gunu mai kina vei Jisu, na wai ko e solia o Jisu. Praise the Lord. Qai vakayagataka tale na Kalou na nona bula, me vakalesui na yalo, me lesu vua na Kalou. Aleluya. Mai na bula e dau dusi. Mai na bula dau vakaucacataki. Mai na bula lolovira. Mai na bula dau raici sobu. Praise the Lord. Sa yaco me veilaveti na Kalou me dua na dau veivakalotutaki ena koro ya. Dua na veisau vakaitamera e yaco vua na marama oqo, ni veisautaka wale ga o koya ena vanua e gunu tiko mai kina. De o koya beka oqo, na veisau tale ga e rawa ni yaco i hei, kevaka eda gunu mai vua na Kalou, o koya na ivurevure ni bula, ena noda bula oqo. Praise the Lord. Emeni. Au sa vakamasu vei kedatou, me datou yalovinaka, me datou veisautaka. De lakolako, ena ganita beka me datou veisautaka na vanua datou gunu tiko mai kina. Ena qai lakolako ni ra na qai bula na wekada era tiko i ke, ena nodatou sa tukuniyalotaka na ka e vakayacora na Kalou ena nodatou bula. Tou vausa mada ga na masu. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni vosa keimami sa rogoca rawa na Kalou. Sa dina na Kalou, nomuni inaki, Turaga, kei na neimami bula sa tu makawa tu ga. Io, keimami ga na Kalou, sa neimami tiko ga na digidigi me keimami digitaka na vanua keimami dui gunu tiko mai kina me sotavi kina na neimami karamaca. Ni vukei keimami na Kalou me keimami digitaki kemuni. Ni vukei keimami na Kalou me keimami lesuvi kemuni mai. Aleluya. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi ni siga nidai. Uqeta vou na neimami bula. Turaga, ni cakava e dua na ka vou ena neimami bula. Vakayadrati keimami mai na neimami moce vakayalo. Keimami sa masu ka vakavinavinaka vei kemuni. Na yaca i Jisu neimami soro, na neimami vakabula duadua ga. Aleluya. Kerea tale tiko na nodatou qase me gole cake mai, me mai tinia tiko vei kedatou na nodatou soqoni ena yakavi ni siga daidai. Aleluya. Vinaka na rarama ni vosa tou sa mai rogoca rawa ena yakavi nikua. Ni vakadeitaki tiko ga ni tou lako ena loma ni macawa tou sa vakadeitaki. Sere me tini kina na nodatou, okay, ena yakavi nikua. Tou rere vata na nodatou sere, 247. Vakasalurai me tou tucake, tou na sere ni vata. Dua, tolu. Ka muri Jisu yani tu. Mo lakalaka tiko ga na kemu isausau ni tu. O mai lomalagi na Ko na kunea vei Jisu na bogi sa totolo mai, kei na ka ni sa siga tu. O e voli me cavai, Ni na vira kece na me tou vosota na edai, qai vakacegu yani tu. Ko Jisu sa voleka mai, ni kusa mada mai Jisu. Sa masu mada, sa masu mada. Kemuni Jiova na Tamai keimami, na Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa. Tou vakavinavinaka ena yakavi ni siga nidai. Sa mai rogoca rawa na nomuni vosa, na nomuni vosa dau rawarawa me keimami rogoca. Ia sa dau dredre me keimami cakacakataka na Tamai keimami. Keimami sa vakanuinui ni lomamuni na Yalo Tabu ena cakacaka yaco ki na neimami bula, me keimami vakamuria, me keimami cakacakataka kina na lomamuni na Tamai keimami. Turaga, sa i kemuni na wata ni Wai Tovure. Keimami na gunu vei kemuni, me vakaoti na neimami karamaca, keimami na vakasinaiti ena Yalomuni na Yalo Tabu na Tamai keimami, ka rawa me keimami na kunea kina na kaukauwa kei na qaqa ni neimami veitorovi vakayalo vei kemuni na Tamai keimami, keimami na cakacakataka kina vakavinaka na lomamuni ena veivanua keimami tu kina na Tamai keimami. Vinaka vakalevu ena yakavi ni siga edaidai, rarama na nomuni vosa me veivakauqeti, veivakayavalati ki na neimami bula. Me rawa ni dolava tale e dua na matanikatuba vou na Tamai keimami, me keimami raici kemuni ka vakadeitaka ni sa i kemuni ga na ivurevure ni bula ena neimami lakolako na Tamai keimami. Kevaka keimami na gunu tiko mai vei kemuni, keimami na kunea na vakacegu kei na kalougata ko ni sa dau veivakarautaki kina na Tamai keimami. Turaga, loma ni macawa sa tu e matai keimami, sa tauna ga neimami bula vei kemuni mo ni veiliutaki, ni veimaroroi. Keimami kila na veika keimami sa lako sivita na Tamai keimami. Io, i kemuni o ni kila, o ni sa taleva oti na neimami veisiga ni mataka na Tamai keimami. Io, keimami sa vakanuinui ki na nomuni kaukauwa ni na salamuria neimami bula, ni na veimaroroi, veitaqomaki ena neimami veisiga sa tu e matai keimami na Tamai keimami. Vinaka vakalevu na rarama na nomuni vosa, nomuni tamata e sa mai gusumuni, sa mai tukuni kataka na nomuni matanitu na Tamai keimami. Keimami sa kerea mo ni solia na kaukauwa, na vuku vakayalo vua na Tamai keimami, me rawa ni dredre tiko ni lomamuni ena veivanua, ena bula voli kina se na vakaitavitaki koya kina na Tamai keimami. Turaga, ni vakalougatataka na itavi e qarava ena loma ni vuvale na Tamai keimami, na vuvale me sa soli tiko kina na nomuni veivakacegui, nomuni veivakalougatataki na Tamai keimami, me rawa ni kune kalougata kina na vuvale ena itavi e qaravi na Tamai keimami, ka vakadeitaka iratou na Tamai keimami, ratou sa dredre tiko ga ni lomamuni ena dui vanua eratou vakaitavitaki iratou kina kei na vanua eratou tu kina, Tamai keimami. Na vakalevu na yakavi ni siga edaidai, nomuni veika tale ga era sa dodoliga kina nomuni tamata na Tamai keimami, na isolisoli era sa tauca rawa ena yakavi ni siga edaidai. Ena vakayagataki tu ga kina kei na tarai cake na nomuni matanitu na Tamai keimami kei na kena vakatetei na nomuni isavasava na Tamai keimami, na vanua keimami tu kina. Ni vosa vakalougatataka, ni vakalougatataka na ivurevure ni bula, na ivurevure ni rawa ka, na loma ni veivuvale na Tamai keimami. Na sa vakila tiko ni veisolisoli era solia vei kemuni, o ni na sauma ka dolea lesu vei ira na Tamai keimami. Na kena maroroi, na kena cakacakataki na lomamuni, ni vakatara na yalomuni, na Yalo Tabu me cakacaka yaco kina, me sa maroroi ka cakacakataki ga kina na lomamuni na Tamai keimami. Rawa ni vakavure bula, vakavure kaukauwa ena kena sagai me tarai cake na lotu ena nomuni, ena loma ni vanua oqo na Tamai keimami. Keimami sa qai kerea na nomuni vakacegu, na nomuni loloma me sa salamuria neimami bula ena yakavi ni siga edaidai, kei na vo neimami bula, o ni kila sa vo, ia na kakua sara ga ni mudu. Emeni. Naka.